Hello everyone, Mising ka bulukalapa sila aku. Tasuna sila so, ngolu sé kadong pé ngolu okai 14, Yachali, Yasuli, aru Joram, Ziro, Koloriang, sorry, Koloriang do ngolu dia, ngolu, Taku do dia, Taku do silo, adventure silo, nakama gídung kotito ajoné, ngolu kangkané gídung odo ngolu sin so, supak néndubong sé ngolu, Arunachal ara sé supak néndubong, silo ngolu 250 kilometer ko ngolu, Assam sokké, Assam border okké, Arunachal border, Arunachal ara:lo to ngolu 250 kilometer ko gí. Tolo so ka:la du:to, ngo kangkanpé léngkan té duyé, odokké sé ngoluk team, sarijon ko gídung ngolukké sé. Sé sarijon tani sé ngolukké. So Arunachal ngolu Taku tok gíyé silo. So Arunachal Kimin sokké supak inner line dém pass dém katigel ngolu sok gídung. So shortcut lamté bidagam langul silo 270 kilometer ko Kangkong kolo jaga Kangkong kolo gídung sé ngolu supak bortoman Kimin pass dém par gela:m sé arat. Silo ngolu Taku bam lam léndung, so Taku bam lam ngolu okai sé Lakhimpur okai sé pu:tubong ngolu. Pomor asé, so, stop modok ké ngolukké gari dung, so ngolukké office Taku dulu modok ké kangkané pun léngkanyé Taku ngolu dia, bilang. Tapos bang ngolu sai ko sé train sé du:la rokhai ladung, stop lang. Sé Yazali dukbadtubo supak, sé Yasuli émna dung, sé Yasuli. Sé sin dukbadtubong. Sé nazara dekho, Arunachal Yazali ka nazara. 3-4 ghonta gíyé bo, sampai 5 ghonta gíyé bo supak. Telang bong gari ara sém. Sab koi duk diyar tera, duk diyar tera, duk diyar tera, sab koi duk diyar tera na dong. Rahal tulu, hadita to kumadu. Íméin dak sangai ka, ngai ba dak to, dukan to bai kaman dak. Turu tayong olo. Kangkané pé kum dila matu sé kangkané pé sé supak ngolu Ziro pusa tubong. Yasuli dé na sé, sorry, Yasuli dé. So Yasuli basti dé ka:to. Mor left side sém dekhai dung, right side dém kubar lama. Yasuli, Yasuli palu. Gate, Yasuli gate, Hey guys, sé ngolu okai sé Yasuli émnam sé pu:tagbo, so Yasuli émnam sé ngolu ajok sé hotel sém ka:bi gé dupa, so finally pu:tagbo odok sé ngolukké sé aru ngoluk do:lung lokké tani ko so du:la, bím supak ríksu tagbo ríksu gela ngolu supak Dapu tolopé gíyé, tolo supak sokké running yé ngolu, odokké sé contact kodung, odokké ka:toka, ka:bla gída tour da gair so Arunachal sém, sé ngolukké Dapo, Ziro, Yazali, sé ngolu ajok kal kangkapé lagidag, ngo first experience or karone ngo silo gídung so. Odokké guys, nolu ka:til du:la ngo bíkké gari ara to gíla du:la, ngo location dém odokké nolum léngkan bila:madung, kintu supak tolo Dapu tok píngé kula yampo Dapu tok jitu nazara, kangkanné location kula dém kangkanpé léngkan biyé aru Dapu tok okkom idan, édém sin okkom ikol gídun ngolu aru okkolom pilista ikol gídun appún léngkan biyé. Supak sé 73 so pengul point sok pu:tak pa 73 gate sé Yazali sé pé gína né 73. So 73 so supak ngolu aja ko dutu chukela. So finally guys, ngolu so Ziro pu:tubo supak sé Ziro town débo. Dongmum do hoksin dukla tolok dukto. Ziro angkol butul dubo. Oke sé ajin asa na matak bulukké sandoni sé. Oke sé du. হ'ব বো, এইটো। Hey, ngolu. Boring kabo. 5 ghonta ko dhori. Larking lagi tanggo. গাড়ীটো মই তাতে ৰখি থাকিমগৈ। Okay da. Kapé, kosong kané? Dolung lokké. Sob adil bula. Bulu kumso gal dung bula aja. So ngolu supak 7ta kabo, 7ta kiba eta bajise. So Mugli dolung ko píngtakbo, Mugli village so. So Mugli village so píngtakbo. So ngolu supak ajjok rest ladung. So ajjok gari sim rest bidung. Okay da, sikir dan. Ngolu dapot tapot besik kama bo supak 40, 45 kilometer ko dubo, dokké ngolu direct Daporijo píyébo. So Mugli so pítubo supak. Kala duto, tolo ngolu okok mal gítak je aru okkom ikor gítak je, nolum nischoi ngo kobor dém, finally kobor dém ngo endo lubiyéku, kal duto. Finally guys, so supak ngolu okké so Daporijo pítakbo, so Daporijo so ngolu koli lokké bike ko gídung, mamo ko, sé mamo bulu kumso gal dung odokké, so yampo kangkano gítak dokuém léngkanyé, dokké siyum yumakang, kamolang ngolu, nolum kangkano video ngo léngkan natomo, odokké yampo kangkano léngkanyéku, kal dulang. Yampo longé do ngo video dém sin upload yéku, nolu appíng kabé. Cinjek kudo kono. वो मेरा यहाँ पे शादी करके बेटा है ना। Sé, supak good morning, hokombaki rais, aru supak rokompo durap dan nang ngolu, sé Daporijo sé main town débo, sé gutei town débo, dokké sé ngolu gídung kubong, lendung kubong, sé urat dungka méyum, sé Tagin érangé, ngoluk Mising omé ko gídung. So dokké ngolu supak so gídung kubong, ngolu bikek karnot rokompo durap gela yumma yumma appíng ngolu gígol dung. So reason dém appíngé kinma dung, excited la mal dung asin kar dé, kintu ngolu ager dé success mílo, appíng lukan biyékum na ngolu pasutung, aru ngolu biyéku, kangkanopé. Dokké kala duto sémpé Arunachal lamté gar kapé gípa dakje. Sémpé rasta gar sé na, so na mane pahar tayo tayo dok mane gígímang. Sémpé dangerous pé gípa kata. Sémpé dangerous pé gíl dung ngolu supak. So, diba mura dung. So guys, belek ké state ngolu ségíl dung. Dé agom dém ajjok supak lubila madung, kapila miyémílo agé success mada. Success mílo appíng lubiyé. Ziro town débo. Oh, sorry. Daporijo town débo sé. Sé kat sémpé kumbu bula. Sémpé duga pam mílo ngoluké Itanagar, aru sémpé duglen kupam mílo ngoluké okkai débo ko, bandor débo. So guys, édémung tayo ngoluké Mising omé ko, so araso Nyisi lo bigelam, ngoluké Mising omang ko so ager ganggelam, gítín daktín sula dotín sugelam, bígíng aku ulta pé, Nyisi lo gíné ngoluké Mising omé dém, dukjon sula dukbola Daporijo town to, duksisul dubola ager gerbol dungai, édém ngoluk Takam Mising Porin Kébang team ko gíla, kangkanopé sogap ge kulam ngoluké Nyisi lo, Nyisi aru, Nyisi Adi, sé Arunachal lo lang ngoluké Assam lok dungné Mising takam lo ngoluké supak mitur monamé gasung ko ikabo, odo aru gasung ko itíl gítu, aru iyé, odo aru édém jati homporko tu ngoluké, palima dopé, ngoluk homporko dé kangkanopé, homporko tu bojai rakhibor karone ngoluké Takam Mising Porin Kébang tolo kangkano gela ngoluké, 2 din 2 rati ko dori dan nang ngolu magap dan ge kulang ngolu méyum ké 17 tarik yumé dém, New Palin do, buluké Nyisi lo, duga lekka lu, dung kangkano somjai lékgela gelang kula buluké Nyisi takam lokké, Nyisi opé, buluké ngoluké mitur opé, kangkanopé ngolum ang asín arabok, apí arabok ayang ko bilang, ngolu aipé aipé mépokang odokké supak ngolu sé méyum so dungku, ngolu odokké so, ngoluké Mising ao ko, Takam Mising Porin Kébang lokké ngolu, so ngoluké student union ém jugajug gelang ager dém gerka odokké so ngolu duktín sul dungku, Leke Bosti so, so Leke Bosti so dungku namdé, ngoluké, Mising oi nitom lok, kangkanpé supak, anupé nitom tomna dung, odokké Nil nitom Pangging, dikdak, dikdak, aru Poriborton, Poriborton mane bík so dula bík room so ngolu gangkala. Gala kangkana méyum ko imadu yuptín sugela aru so ngolu lenyé kubong na sé, len kubong na maldu bong, sé Leke Bosti dé kato.